Ser zanmi, ser zenn, byenveni pour en lot progranm Dan Latras En Seselwa Profesyonnel. Sesel i sa lannen selebre 40 an depi ki nou'n ganny nou lendepandans. E i vreman en loner pour nou akeyir dan nou lemisyon dezyenm Prezidan Sesel, Msye France Albert René. Msye René, bonzour. Bonzour. Konman sa va? Lasante pa tro bon, lasante vye dimoun, konmsi parey nou dir. Me mon ankor pe lite, mon ankor pe sey fer mannyer fer Sesel vin pli byen. E mon krwar nou pe reisi dousman, dousman. E bann zenn prezan ozordi, zot bezwen pran sa sans, sa loportinite. Parski i annan ledikasyon ki pou nanryen, dimoun kapab ganny al nenport ki liniversite, e konman nou konnen, i annan en kantite zenn dimoun ki prezan pe al liniversite, e pe vin bann dimoun kalifye pour kapab fer marse sa pei. Eski sa i en gran lazwa pour ou, vwar sa? En gran lazwa pour mwan. Sa mon pli gran sikse, se ki mon'n kapab fer bann zenn realize ki i annan loportinite. Loportinite in ouver, nou'n lite pour fer sir ki i annan tou sans posib pour bann zenn ki oule vin dokter, avoka, enzenyer, pour li kapab ede konstri sa pei. Parski nou en pti pei, wi, sansan nou pou ganny anvair par etranze. Fodre nou zenn Seselwa i lite pour anpes sa arive. E pour fer sa, fodre plis ledikasyon, plis devouman. E Msye René, ou menm, ou ti en zenn profesyonnel en letan, en lepok. Kwa ki ti pous ou pour ou dir, ou konnen, mon anvi vin en lavwa dan devlopman mon pei? Non, fodre kekfwa mon konmans en pti pe pli avan. Ok. Mon konmans kan mon ti en pti garson mizer, e mon paran ti napa larzan. Mon ti al lekol, finalman mon'n fini lekol, mon pa ti konnen ki mon pou fer, parski mon ti napa sa tan loportinite pour kapab ale al etidye. Omwen ki ou paran ti annan larzan. Prezan ki mon ti fer, mon ti deside mon vin en pret. Ok? E la lanmisyon ti anvoy mwan an Swis pour al etidye pour vin en pret. Me laba, ler nou'n egzamin tou keksoz, nou'n analiz tou lavenir ki annan devan Sesel, mon ti deside non. Mon ava al rod en fason pour mwan al ganny etidye, ganny letid Langleter, e la mon ti al Langleter. E bann lefrer ki ti isi ti donn mwan landrwa reste, e ti donn mwan ledikasyon pour mwan kapab antre dan liniversite. E mon ti rantre dan Liniversite Lonn, e la ki mon ti pran drwa konman en metye. Mon ti vin avoka Langleter. Ler mon ti retourn Sesel, la mon ti annan en gran desizyon pour mwan fer. Parski ti napa en gran lavenir pour en avoka sa moman. Ok. Laplipar dimoun ki ti komet lofans ti napa larzan pour peye, e bann gran dimoun pa ti pou rod en pti avoka konman mwan, si oule, pour zot zafer. Sa se moman la mon ti deside ki mon fer. Mon ti annan en swa pour oubyen al Lostrali e reste laba, fini avek Sesel. Ou frer ek ser ti Lostrali sa lepok? Wi. Oubyen mon reste isi, e mon reste isi, fodre mon sanz sistenm antye. E se la ki mon ti lite pour mwan ganny lendepandans pour Sesel. Mon ti konmanse la, an 1964. Sa lepok, ki bann sakrifis ki ou ti bezwen fer? Ler nou get Mandela, nou vwar pourdir dan son lalit pour li, in bokou lannen dan prizon, kot son laliberte in ganny pran avek li. Dan ou ka, ki ti ou sakrifis sa lepok? Mon sakrifis pa ti kestyon, Langleter pa ti enterese met mwan dan prizon. Selman alor, zot ti vey mwan partou, fer sir ki mon pa fer nanryen mal. Mon'n ale koumsa. Mon'n fer sorti premye The People. Fearless in Dignity. Wi, Fearless in Dignity. E la nou'n kontinyen ek sa zournal. Apre sa, nou'n kree premye trade union. Wi. Transport and General Workers Union. E la ki nou konmans travay. Premye strike ki nou ti fer kont bann Ameriken, tracking station. E nou ti fer sa la anvil. E la ti konmans lalit pour nou kapab ganny en meyer lavi pour tou Seselwa. Lapey ti monte, dimoun ti ganny plis benefis dan zot travay, e Seselwa ti konmans ganny en pe larzan pour depanse. E se de la ki nou'n ale pa, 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 e ziska ler nou'n ganny lendepandans an 76. Eski ou pou dir ki sa vizyon ki ou'n annan pour Sesel in akonpli? Mon a dir, ler ou pe get Sesel la, se sa ou vizyon pour nou pei? Mon a dir ki i ape ganny akonpli. Ok. I reste ankor serten keksoz pour fer, me la prezan, lavenir Sesel i dan lanmen zenn. Ki ou ekspekte de nou? Mon ekspekte ki zot pran sans, pran loportinite pour al etidye otan ki zot kapab, pour al vwar partou, pour pran par dan bann aktivite ki fer nou pei anrisi. Mon krwar ki dan ankor enn de lannen, i ava annan ase Seselwa pour nou pa bezwen annan etranze isi. E nou ava kapab kontinyen lite pour nou pei vin vreman vo lapenn reste. Pour lemoman, i vo lapenn. Me selman i a vin meyer ankor. Se vre, ou konnen, i annan en keksoz ki nou bann zenn nou pe kit deryer, e sa se en pti pe bann valer. E ou en dimoun ki annan kantite valer, ou en dimoun ki krwar dan disiplin. Wi. Akoz ki nou pe kit sa deryer? E ki son lenportans? Akoz ki nou bezwen repran li dan nou lanmen, bann valer? Me mon krwar, mon pa kapab dir ou akoz, me selman alor mon krwar ki Gouvernman Sesel prezan i bezwen pran kantite lepa, kantite steps pour kapab remet valer, valer. Fer konpran pep an antye, tou dimoun, tou zanfan depi lekol, bazaz, valer annan en respe pour kanmarad. E ki nou frer ek ser, nou bezwen viv ansanm. Nou pa kapab viv enn kont lot, nou pa kapab lager tou lazournen. Ki nou bezwen prezan rod nou fason viv ki en bon fason, nou annan deza en bon fason viv. E selman nou devret amelyor li. Prezidan, in annan de piblikasyon lo ou. In annan Msye Gilbert Pool avek son liv Seychelles from the Heart. Yes. En kopi pour zot vwar. E in annan Kevin Shillington ki'n fer sorti The Father of Modern Seychelles. E mwan, ler mon get The Modern Seychelles, se en Sesel vreman, vreman avanse lo nivo teknolozi. Eski ou osi ou fer lizaz sa bann teknolozi? Eski ou ti pe ekspekte ki nou bouz sitan vitman dan sa domenn? Wi, mon ti krwar ti pou ariv koumsa. E mon'n lite pour sa. Mon'n esey fer mannyer fer dimoun realize ki mon pa kapab mwan tousel fer sa bann zafer. Mon bezwen dimoun. Mon bezwen donn tou training neseser, tou volonte, tou lafwa neseser pour ki nou pei kapab antre dan sa monn modern ki nou ladan konmela. I en monn difisil, en. En monn kot i annan en kantite konfli, i annan konfli larelizyon, i annan konfli lo en bann kalite keksoz. Nou, nou devret esey fer mannyer rod nou fason pour nou, nou fason Seselwa avanse. E nou en pti pei, nou bezwen lezot pei. E nou bezwen fer sir ki nou zanmi avek tou pei, non pa avek en bann. Msye René, nou ganny lasante pour nanryen, nou ganny ledikasyon pour nanryen, atraver gouvernman SPPF, Lepep, i annan kantite keksoz ki'n ganny met an plas. Me ler ou get an aryer, petet, ki trwa keksoz ki si ou ti pou rearanze oubyen sanze, ki ou ti pou fer? En kestyon byen difisil, parski mon pa krwar i annan keksoz ki bezwen sanze. Mon krwar i annan keksoz ki bezwen amelyore. E sa, dan tou fason, mon krwar ki sa gouvernman pe fer pour amelyor sitiasyon pour bann zenn, pour zot kapab ganny en meyer lavi, en meyer, ki mannyer mon kapab eksplik sa, en meyer, zot get lavi dan en fason pli ris, pli whole, pli ranpli avek bon santiman. Mon krwar ki, be mon krwar Sesel pou fer li. Mon krwar nou zenn i realize ozordi ki zot lavenir i dan zot lanmen. I annan bokou zenn ki anvi vin dirizan, ki anvi pran sa rol dirizan dan pei, me zot santi zot bloke parfwa. Bokou fwa akoz i deza annan en dimoun par devan zot, e sa dimoun pe anpes zot bouz devan. Alor ki ou mo pour zot? Mon mo se zot persevere e fer amelyor ankor plis zot kapasite pour ki zot kapab overtake sa bann dimoun. Sa bann dimoun pe sorti, zot pe ale zot. Napa personn ki kapab anpes zot ale. Zot bezwen ale. E ler zot ale, bann dimoun in pare pour pran plas. Me 12 an depi ler ki ou nepli prezidan, ki mannyer ki ou, apre ki ou'n prezidan pour 27 an, ou'n kapab let go parey nou dir? Non, me prensipalman pour rezon lasante. Mon ti konmans santi mwan tro fatige. Mon ti konmans demann mon lekor si kekfwa mon reste, mon pa fer ditor. Alor mon ti prefere donn en dimoun ki pli zenn, ki annan menm prensip ki mwan, ki krwar dan menm keksoz e ki oule sa Sesel, nouvo Sesel arive. E se pour sa rezon ki mon'n sorti, mon'n met Prezidan Michel la, e Prezidan Michel, ler i a sorti, mon konnen i pou met en zennonm an relasyon avek nou, en zennonm ankor ki a pran plas e kontinyen. Akoz pa en madanm, Prezidan? Akoz mon pa okenn rezon. Mon pa war akoz, si posib en madanm. Me ou pa'n santi ou tante pour parfwa vini dir, annou fer sa koumsa, menm si ou ti'n dekoste? Be nou koze, nou diskite. E i annan defwa mon'n deza dir keksoz pa byen koumsa, annou fer koumsa. Nou swiv. I annan deba ki kontinyelman pe marse. Mon lavi antye mwan i konsern Sesel. Mon le war Sesel vin en bizou. E i pe vini en bizou. Selman i pou pran en pe difikilte, i annan serten dimoun ki kont sa. E alor nou bezwen lite pour kapab fer li arive. Mon pou demann ou en kestyon en pti pe sansib, me i annan bokou dimoun ki kritike, bokou dimoun ki annan kritik. Me bokou fwa sa bann dimoun, ler zot kritike, zot ganny met dekote. Alor, eski nou devret kontinyen pour nou kritike, oubyen eski sa i devret ganny regete, pour zot vwar, pran nou bann kritik pozitivman, ki nou pa ava ganny met en kote, e ki nou bann kritik i ava vin en bann keksoz, bann lafors ki sanze, ki amelyore? Non, be sa mon dakor avek ou, mon krwar ki i absoliman esansyel ki annan kritik. E i absoliman esansyel ki nou pa pini en dimoun akoz i kritike. E in arive de ka. Fodre nou admet. In arive de ka, me selman i annan problenm ki difisil. Parski si sa dimoun ki'n ganny met de kote, parey ou dir, ti a pe fer keksoz ki ti kapab fer plis ditor. En zizman ki difisil pour kapab dir la. Fodre ou dan sa sitiasyon pour war ki ou bezwen fer. Me selman, in arive de ka, mwan mon'n ariv de ka kot mwan mon'n dir avek Prezidan, tel, tel soz, tel soz pa devret fer. Parski i fer ditor sosyete. Nou koze. Mwan ek gouvernman, ek Prezidan, ek tou, nou koze toultan. E nou diskite sa bann keksoz. Eski en zenn i annan lavwa li osi? Wi, kantite. En kantite. Bann zenn i annan en kantite sans pour eksprim zot lekor. E zot devret eksprim zot lekor. Se pour sa rezon ki annan en lasanble zenn. Pour zot kapab dir sa ki zot annan pour dir, dir fran. Bann ki dirizan, bann ki ansarz bann lorganizasyon, sosyete, ensidswit, a kapab analize e fer mannyer diskit avek zot ki pour fer. Prezidan, ki ou'n kit pour nou? Mon'n kit Sesel, mon krwar en Sesel byen meyer ki sa ki mon ti gannyen. Mon krwar Sesel i vreman en bizou. Me la se a nou pour Se a nou prezan pou met tou bann dot on the i's, fer li vin pli bizou ankor. Mon zenerasyon pa konn ou. Mon manman, son zenerasyon i konn ou akoz li ti sa zenerasyon travayer, se sa zenerasyon ki ti kapab vote dan bann moman ki ou ti Prezidan. Mon granmanman i sa zenerasyon ki'n al tou sa bann manifestasyon ki zot in fer, lamars diri e tou sa. Me mwan, mon zenerasyon pa konn ou. Alors, ki mannyer mon fer konn ou? Wi. Mon pa konnen. Sa zot ki bezwen rode ki mannyer pou konn mwan. La ou pe rode. Wi, e se atraver nou lemisyon. Se sa ou pe fer sa lemisyon. Vwala. Parski ou pe rode ki mannyer mon kapab ede dan en fason ou lot. Me eski ou ankor annan sa bann determinasyon ki ou ti annan o komansman, eski i ankor la? A wi, i ankor la. Sansan ou pa ti pou war mwan pe desann, pe vin dan biro, pou vin gete ki pe arive, ki pe pase. Mon vini malgre mon lasante pa permet annan defwa. Me selman mon vini kanmenm, parski mon krwar lefe ki mon la, i donn lankourazman lezot kontinyen travay dan sa direksyon. Dan bomaten, ler ou pe desann, ou pe desann anvil. Ler ou pe drive from kot ou ziska anvil, e ou get Sesel kot in arive, konmsi kwa ki pas dan ou lespri? Ki ou mazinen? Ki ou bann santiman? Mon war, mon pa kapab eksplike, me en larises konpare avek sa ki mwan mon ti konnen konman zanfan. Sesel, par egzanp, ozordi ou regard dimoun, ou regard zot lakaz ki zot annan, i wonderful. Fodre nou kontinyen sa. Ki sakenn de nou, sakenn de nou Seselwa, nou annan en lakaz, nou annan travay, tou keksoz i tonm dan sa semen. E la, nou pou byen ansanm, nou pou santi nou ere. E mon krwar nou kapab fer li. Msye René, in vreman, vreman en plezir pou akey ou dan nou progranm Dan Latras en Seselwa Profesyonnel. Dan bokou nou bann lemisyon, nou'n koz avek en zenn. Me la, mon'n akey ou ki ou'n ariv 80 an la. Pe al lo 81. Wi, pe al lo 81. E ou ankor annan bokou keksoz pou ou partaze. Ki bann keksoz ki ou anvi fer ankor, petet pa an gran kantite, me ki ava permet zenn kapab ganny kontak avek ou, menm koz ek ou, fer bann partaz? Eski i annan keksoz ki ou ti pou enterese pou fer? Problenm se mon lasante. Mon pa kapab promet fer keksoz ki mon pa kapab fer. Me kan mon kapab, parey la ozordi ou'n demann mwan pou fer sa progranm, mon'n fer li. I posib mon pa ti pou kapab fer li. Wi. Me mon'n fer li. E nenport kwa ki bann zenn i oule, Sesel, ki oule koz ek mwan, ki oule diskit avek mwan, ki oule, dan en fason ou lot, ekrir mwan, par egzanp, dir mwan i annan tel problenm, konman i ganny, mwan, ler i ariv lo sa latab, i al kot en zofisye dan parti, I ganny demande pou al get deswit ki pe arive. Mwan, mon pa kapab mon menm, me selman mon anvoy en dimoun. Ou annan en paz Facebook? En kwa? En paz Facebook. Non, mon napa sa. Ou napa lentere osi annan enn? Mon napa sa moman pour mwan konmsi work on something like that. Mon les sa pour mon bann zanfan i annan. Mon madanm i annan. Mwan, mon napa sa bann teknolozi. Se pourtan ti pou en lot fason pour konekte avek bann zenn. Wi, wi, me selman mon lir ki Facebook i dir. Ou swiv? Mon swiv, wi. Eski ou fasinen par lefet ki i annan en platform ki permet dimoun koz lo bann size ki enteres zot, ki fatig zot? Byensir, dimoun fodre koze. Akoz bokou fwa dimoun i vwar Facebook konman en problenm. Wi, be i pa ki Facebook i en problenm. Annan serten dimoun ki servi Facebook e i servi sa konman en problenm. Ou konnen, par egzanp, mwan, depi ler nou pe koze la, mon pa'n zour ou. Non. E lo Facebook, dimoun i zour kanmarad. Wi. Pa devret fer sa. Nou devret viv en lavi drwat, an deor e lo Facebook. Prezidan René, i vreman, vreman en loner pour mwan asiz avek ou ozordi e nou'n annan sa diskisyon. Mon swete ki nou lodyans osi in vreman apresye sa lenteraksyon ki nou'n annan, bann keksoz ki nou'n annan pour partaze. Mersi pour vin partisip dan nou lemisyon Dan Latras En Seselwa Profesyonnel. E mon swet ou bonn sante. Mersi bokou. E mon vreman swete ki bann zenn i reponn sa lapel pour ekrir ou e kontinyen sa deba ki la mon'n relanse. Pa ezite ekrir mwan, dir mwan si ou annan en problenm, ki sa kalite problenm, e nou a get dan sa problenm. Prezidan, mersi. Mersi bokou. Ou ki krwar pep Seselwa pa bezwen soufer? Ou ki'n dir nou bezwen ankor bokou pli meyer? Ralye nou, sitwayen. Manifesto lepep, in ekrir dan son leker. Depi desten Til, Tit ki pou egziste, sa pep Seselwa. Ki ou en zenn gayar, ki ou en vyeyar, Seselwa dir a ot vwa, wi nou le sanzman, me nou pa bezwen sanz letan. San fanmir nou san. Manifesto lepep, in ekrir dan son leker. Depi desten Til, Tit ki pou egziste, sa pep Seselwa. Manifesto lepep, in ekrir dan son leker. Depi desten Til, Tit ki pou egziste, sa pep Seselwa.